Hi, hello guys, joto no phung kaham. Bwsarok jutiya video do edit khaimaya, hwnkhe video kwcham rok se, tin char din ni video rok se, ek loge ang vlog rok upload ma khlaio, tangwi hwnkhe bwsak jutiya edit khaimaya. Hwnkhe guys, bwsano school o tonwi nai, ani hwnkhe daily samung bahai, bwsano school o tonwi tei phaidi, bazar khlaio. Daily to khlaiya, dui din por por o khlaio, bazar gana ba daily, mane kwbang khe twlangya, mwkhwtwng rok bisa kwbang kwbang tangkha khe ang o mwkhwtwng mwkhwtwng chana muchungya wngwi thango hwnkhe abagwi, dui din por tin din por no mwkhwtwng taja taja mwkhwtwng rok chanani posondo khaio hwnkhe ani hwnkhe bwsak allergy problem abagwi joto mwkhwtwng suit khaya, mwkhwtwng to kwbangma no kao naithok naithok wansa. Mwkhwtwng Tiprasa mwkhwtwng, bazaro phaikha khe aswk khe bazaro motomwi tongo mwkhwtwngni bahai, mosolarokni bahai. Hwnkhe beramarok to sana motwi ya, tamo jani beramarok twlangwi thangani bwsai thokya khao, hwnkhe mwnamo besi amtwi hai hwnkhe abagwi tini kisa beramarok paina bagwi dogano phaijak hwnkhe oro kisa anai, swnamna rima se 40 taka sani tongo, dosta rok wngna bo tini swnamliya nogo twi phaikha. Twi phainai tabuk eko songna bagwi ready khaijak. Hinkhe laita wanjwi solti chanai hinwi mane solti mui chanai hinwi nai wansukjak. Hinkhe tabuk o jora hinkhe kisa solti mui rok thogo abagwi tini hinkhe ang chanai solti mui. Tabuk hinkhe songwi tongo ani solti mui. Guys, sabo sabo hai khe rogo song. Comment rok khai sadi. Ang hinkhe hai khe no songo, songwi chinai de hai khe, norok bo hai khe cha sadi comment khai. Hinkhe belai no thogo, tini ni mui aswk khe thok kha, ang to chaui pai se video rok edit khaijago ba, aswk khe thok kha, sanani motwi ya hinkhe, tabuk hinkhe eko moso bilatini somoi hinkhe moso bilati twlangjak hinkhe moso mixture khai rikha. Mui bo aswk khe no thok kha, chawinai bohok sai bo aswk no khika sanani motwi ya lengjak pora. Hinkhe tini ni ani solti mui tamo swk jani thok kha sai lok kwrwi hinkhe guys ang kwthang rinai, solti mui rok chanani posondo khlaio. Hinkhe yango tongo khangrai, khangrai. Mosidang chana hinwi nai sogwi nakha, bwsarok jutiya bagwi kisa mosidang rok chana muchungwi tongo bagwi mosidang khainai hinwi wansukha. Hinkhe guys, ani tini ni kwnwi mui no aswk khe thok kha, mane mosidang bai solti mui aswk khe thok kha sanani motwi ya chaui belai no last wngjak. Moso chaimaya ang hinkhe, buma bwsa chwng kwnwi no moso chaimaya, moso charta pasta ni bara ang mui rogo riya. Hinkhe guys, ani morning ni kam paikha, tabuk hinkhe. Mai chaui nai bukhuk yokjak, ekdom thwina naijak, bukhuk chi yokmani, kubui rok thangka hai nangwi tongkha, aswk khe yok kha. Tarpore khe eko bwsano porina bagwi achukjak, dibor jora bwsa school ni phai pai, chari khani pai, poriri tongo. Tarpore khe twi phaijak tuition o, tuition o phai tei twi eko tabuk khum rok haino pik nai tongo, Facebook rogo upload khaina bagwi. Hinkhe tabuk sanja jora o yango dol rok bai haino. Dimsago rogo kisa gurugwi tongkha, thanda batas, thanda boya rok chana bagwi. Ani dol rok lachijago pho. Lachijago. Ang bo lachio kahm bagwi mask khulugwi tongo, bui rok sinina nangkhe. Dol rok bai hinjago mask khulukdi, mask khulukdi hinwi nai. Sanja wngkha. Memories ni bagwi ma rio. Jemon romdi nwng olo nini mobile delete wng thangkha ani agi o Kanyakumari beraimani, Kerala beraimani video rok photo rok kaisa phano kwrwi kha. Naithok kha. Kwchak naithokjak suko, omo le kwina rokni bagwi sa kha. Hai da? Ani. Guys, dol rok bai gurukte gurukte tabuk hinkhe sok paijak ST corporation o, abo ani bwsani tuition gana o no ang sinijakya. Ang hinkhe nokni bo nokhorjakya, aswk gurijakya, sudu shopping mall rok simi sinio shopping khainani thango. Obo bwsai bai no thango, sachwng rok thangjakya, ang hinkhe aswk lama rok kaham khe ang athal pathal maya se town rokni hinkhe. Ani dol rok hinkhe kwcham wngjak ba sinijak bai o hinkhe twi phaikha oro ani dol, fan no bar chai tongnai hinwi, tuition ni chuti ni timing ya kho, o time o hinkhe kwchwng oro haino time spend khai tongkha. Hinkhe oro rignai tak borok ni blouse nugwi nai naina phaikha, belai no naithokjak kha, aswk khe naithok. Hinkhe omoni price rok khwnai naidi. Je kanai bo kwina hai nangnai bo kankha gai. Naithok, naithok. Baire sak kormo bole mwchang sugo. Naithok kha. Bwsang mo chikon. Kormo ba. Bwsang mo bore kana bai ka. Pai phai dini sade. Aw, aw. Sanai. Pai phai dini sanai ya, chwng no ma phainai se. Nang o, tris ni ma o kuphur na di naithok. Ba kuphur. Amar ba kuphur ni bok te sat khai chano. Aboni rignai. Hai ko. O, naithok, naithok, yang si. Koi hajar abo rignai ba ko bai bai. Abo rignai ba ko bai hinke 19,500 tongo. O, man ba, ang ba, ang sauta. 20,000 rok hinwi ang mano. Tamo rignai 20,000 ni. Eko set pura abo bai. No abo bai rignai ni 17,500 rok lai ta, hinke abo ni tai, tai. Hinke ama abu se kalai nai? 19,000. Oh. Abo nung ri, oko blouse jodi dami na khai ba, oko 19,500 kalai sinai, kebo 19,000 kalai sinai. Oko blouse to alada alada dam le. O bwthai ni uporo, rignai jerokom bwthai ni uporo, blouse bo amo haino bwthai ni uporo. O ta. Bwthai keseng hinke dam kom, iko omo khe bwthai keseng nai di, omo khe dam kom, obo bai nakhai khe 19,000 kwlai nai ta. Oh. Hinke omo bai nakhai te 500 besi kwlai nai ta, 19,500. Omo khe bwthai keseng ya diba? Ukulok ni design khe bahai? Belai naithok, belai ekdom naithok. Design gwnang, obo design joto borok se sumaya, obo je expert rok se sumano. Sumnani khoroksa kwrwngya, oro expert ya hinke ani obo, bohano jok, obo color ani mili bohano jok sumaya. Durga puja khom khom dangjak khale, Durga puja chumani kwrwng yang khai bo kalya, khai bo wngya, nang obo mani. Obo kwrwng borok hinke se ati khe sumano. Rwngya hinke obo mili, obo mili rimaya. Burui de subo bai chela. Sumnai. Bwswk? Swkang se bwsajak. Oh, bwrwi nung naithok. Suk. Oh. Sumba bo naithok. Thengta naithok. Ge tangma khe sak taksa. Tangmani khe alada. Nin dukan khe biya. Nin dukan. Nogo se khaio. Nogo, nok biya. Ako, jalkhana bai se. Tiprasa de. Oh. Chakhano amtwi rok lab tongo nung. Lab tongo. Lab kwrwi, hai phano ang khe hamjago sokni bagwi. Hinke tamo nung siri phaikha na? Kisa turu. Bala ta 100 rok, 150, 200 rok. Ako aswk dukan nawi current bill, o nini security mani dukan bara, ani thangma phaima khoros, aswk tongmani khe ang 100, 200 rok lab khaisani bini haya diba na? Oh. Oro baini rok. Ko no rik bo paikha, sub paikha dam dam thang ta. Nini riksa bara rok hinke thang oro baina srai seno. Nung oro sapung sapung sopoi tong khna khaina. Tini solo solo jaga income khainai borok na riko. Bukom busu income khainai ma. Bos bukom khore bo. Business. Ta business. Labung ya, kosto tongo. Ni oro achogoi tongmani bwswk kosto, o khai kormo kalar. Ha? Sumani de. Tangnani dui tin mas nango. Nangya khai ba, borok. Boni wasa nala no khakai ang bokhor kidingo. Mokol thang pai bo. Naithok kha de. Ta borok mamang joto. Buini buini karma nugo. Wow, omo kormo kalar. Ang khe kuphur no sago. Nai di kormo kalar, ang le hamjak sok kormo kalar nai. Omo hai khe bwswk phal? Obo khai 2700. Oh. Omo go uko usu jora top rok kan mansi na. Uko bono khai buka buka khai phara. Khai bai. Oh. Ni torani uko. Ni naithok kha ajori. Bwswk kaya ba? Ubo. Oh. Sarai char. Tripura regrai nang kan kan mani khai ba. Hajar. Oh. Naithok kha le uko sa. Oh, abo khai uko 4000. Oh. Guys, ani life rogo ang rignai tak pro aswk naithok nukya kho, aswk dam bo khwnaya kho, hwnkhe belai no wanajak khwnainai. Bwskango oko ri, oko twi ya khai chum khai naithok nai na? Sagori twi ya khai nugui. Mane side kaisa khai. Side kaisa khiklai na kisa. Side kaisa khai khai ba se wngkha na. 35. Obo 35 de. Naithokjak kha ang bo bono le hamjak. Naithokjak kho, ama, pura kanya sana. Obo no paina 3000 maro ana le. Obo 3000. Ani bwthai bungmani. Bwthai bungmani bai. Oborok bo dam tongo le, oborok bungmani. Bo bo thang de. Naithok se bo naithok naithok. Nini blog ro ikha diti nini blog. Ani bwsai kok keteng meteng no hamjak ya se, ani chum ya se. Baba hai, baba hai. Mutai keteng meteng la. Tei hai de. Oh. Chum ya, tei ban kana rok khang ma chum chum na. Hai de. Tang ja ya to. Oh. No naithok na. Tei rok no chawo, aswk keteng meteng. Smart board rok nukya. Bose chawo le go. Boso chaole bo. Do ani blouse. Paina khai tongmani korma. Paina khai tongo. Kuphur naithok kha de tangjaya to. Hade. Ni akita hamjaya. Oh my gosh. Oh my, nogo sokya guys, hingke ani life o abdi hai dik naithok wngya kho tak borok aswk dam bo ang khwnaya kho. Tini no first mokol bai nugo khunju bai khwnao. O jonomo le ani o bwkha bai aswk dam ni ri rok kanwi mangala naithokjak phano. Naithogo thingnai phano kanani muchungya aswk rang rok khibinai 20000 rok o. 3000 rok blouse, o, wanajao, suru blouse simi se. Tuition ni phainai ko, bwsani bagwi chanani swnam tongo, pasta rwui tongkho, oro hwnkhe thok bai somlijak thok kuphur, sele tongo belai no, himchuka, tini belai himchuka ko. Mosla rok rajak, omo thogo rinai, tarpore ayang o tongo mani mosla rok. Swnamwi songwi ma charinai, sero solo yorya. Ani bwsani favorite, bo hingke kisa fast food rok no chajago. Hingke ani pasta no ang songmani rok phunuk maliya, time rok kwrwi bwsa bo belai no chaya. Himmani deng suka, tuition o thangwi nai. Tabuk hingke ko horni chana bagwi pakora khaina nai tongo, cabbage, bada kopi pakora, hingke hai khe tini sapik nakha, bwlwi nakha, ekdom kwran khai. Tabuk hingke ko khlai tongo ani pakora, hingke tabuk masing jora rogo, omo hai pakora rok gorma gorom belai no chao, hingke bahai wngkha naidi pakora. Guys, hingke horni bagwi aswk mai mui nangya. Kisa mui rok tongkha hingke kisa tei baji rok khlai no chwng khe horni chabaio. Hingke hor tong jotono no video no hambai jotono no.